đung vel. A mi nhi ama, chibar chang he. A lưng rpuk rva klâng mương Pakoh mbia ti kuai. Ko đei klâng đei tui noh, nda riu i bôn đa ta, năm đei wi đei tui đah riu ngkoh. Ko ngkoh bôn rchung, klâng đei tui rpuk rva. Bôn đei tui đa pyrchung đa ngkoh, ja đei bôn đa ta, klâng tui noh kyrpeh khet tong nda mương Pakoh. Klâng ngkoh, ko đei wi đei tui a riu ni mot đung ăn tme, nda mương Pakoh Pakoh. Ăn rmai, ăn lư pira ni bôn đa ta ngkoh. Ko đei lư klâng noh. Wi đei tui bôn đa pyrchung, mbo đei tui bôn đa hôm, tâm tŏ a lima noh, ăn lư kaih đei tui, lư kanuh đei tui, klâng a riu neh, nda mương Pakoh. Ngkoh, kon đa he Pakoh, ăn wi đei tui bôn đa hôm, tŏ tu klâng noh, ăn lư tui klâng kyrpeh khet tong, nda mương Pakoh, nda thành phố Huế, jêng nư, ngkoh he nhŏng ma kmang. Môi lưng mương Pakoh chuan, tŏ jư tui, ni bôn đa ta jư mlam đung. Ăn kaih ngkoh, ko đung rong đa vel, đa rpuk rva. Ko mương Pakoh, đei ta đei tui, môi noh a riu ăn lư kaih, ko a riu ni mot đung tme. I ta a riu mot đung tme, ko jư ni bôn đei tui đa ơn, tŏ tu klâng noh, ăn jang pra, đa pa tŏ, đa jon, đa yên tui, yên ti kuai ta vel, ma i bôn đa ta tâm mlam đung ta đah ăn tme, ăn lư pưt o, pin tŭ, ăn đa ta đa riu bo, siang rpu, pu a tŏ. I bôn đei tui đa rchung bui be, sai ki tâu. Kentư ni bôn đa ta tơ rơ̆ ngkoh, ko đei kentư, ăn đah a riu, ăn đah mương Pakoh. Tme neh, vel văn hoa klâng mương Pakoh mbia ti kuai a lưai. Ma kua jư tui bôn đa ta a liah loi, a riu ni mot đung tme, đăng mương Pakoh Pakoh. Pura ni ta a riu neh, ko ih wi ni mlam ăn bui be, ko wi a riu. Ma đei jol i bôn đei tui đa pa hôm, tâm tŏ lư bui êm đa riu, a lưng wi klâng trơn, klâng ngành, klâng cơ quan, i bôn đa tâm răn, rchung a ti, i đung ta tâm đa ti kuai ta đung vel, jêng i bôn đei tui đa ka đưng. Paru kyrpeh khet văn hoa, nda klâng mương Pakoh mbia ti kuai đăng mương. Nhưng mà dân tộc Pa Cô mà sau khi được làm một cái nhà, bất cứ cái nhà nhỏ hoặc cái nhà to, cái nhà to cũng như cái nhà nhỏ. Ti kuai mương toi, ăt tumong tŏ tu klâng trưng koh. I ngai ternah, ko jêng i bôn tui đa ta đa ra đa bo puă, i kari tăm đa ăt papưt. Ti kuai pô ka sui, ko đei đa ta tui đung klang, đung ăn toi. A jêng ti kuai ta vel, ma wi tui tŭ panel, ani ăt tumong. Jêng i bôn đei tui đa ta tâm mlam đung ăn pơră ngkoh. Ko đei lư trŏ. Ko ti kuai ta vel, ko đei sar tâm tŏ tu trưng koh, i sua lon, i wai hula ni, i ta pưng, i sua kere, jêng i bôn đa tong a khâm. Koi koh, i bôn tui đa ta tâm mlam đung koh. Ko đei a wi tui môi klong, ani ti lăt, a lim mon đia tuh, a jêng ni. Đăng tŭ trưng koh ăn jông trŏ, đei wi đei ti klâng ră ai ăn lư a đah. A lưng đia tuh ngkoh, ti kuai mương Pakoh. Ko đei ngkoh i bôn đei ti đa ti lăt, a jêng i bôn đei ti đa ta tâm mlam đung, lư khâm, bưh a đah. Klung khet nda mương Pakoh, năm ăn lăi wi bôn jang ngkoh, ko đei lăi wi hôi bôn đa ta. Koi koh, a riu ni sor đung tăm me, ăn lư ngkoh, ko tŏ ăn đung mong. Ko đei bôn đei ti đa ơn tâm tŏ tu jang, ăn kua ti đa por. I ngai ternah, ndong ăn jol tơmong, ăn đei jol i ăt, tâm tŏ tu môi đung, te pơrcha pơrtăk, tŏ tu prăk tơmpă. Ti kuai ta mương Ta Ôi, ko đei đa ta tâm mlam đung ăn lư khâm, ăn toi, a jêng i bôn đa ăt. Klung koh mong, ko đei tŭ ăn pưng, đa đung ăn toi. Tŭ ăn je đei ti bôn đa ta đung ăn toi. Ko mong ma je, ti kuai ta vel Pakoh, ko đei a reh tâm môi ngai ăn lư o, a jêng i bôn đei ti đa ta a riu, ani sor đung tăm me. Neh ko ndong ăn lư klung ti a reh vel, ani bôn đa ơn tâm tŏ tua ka chao klung đung vel. Tŏ tu jâu bai ta vel ăn kơnoh. Ko kua ti por tâm bi klung noh, a jêng i bôn đa ta pi je tâm mlam đung, pêng sai ki tâu, lom plung he ti kuai. Có những tấm lòng mang qua không đòi, nhưng mà đây là tấm lòng là quý giá, là chúng tôi xin cảm ơn. A riu sor đung tăm me, nda ti kuai mương Pakoh, ko đei wi đei ti klung tơmpơk. Klung koh, đei pui đei ti pơrchung tâm tŏ tu klung pruă neh. Ntop, kuai ơn tŏ tu trưng koh đa so. Bar, kuai ơn tŏ tu jang ăn ka đưng đung vel, a ña tong ja. Pe, kuai jăm tăm môi, ăn pŭk rô pa riu. Jêng koh, bơ i bôn tui đa apah tâm tŏ a lem mo kyrpeh khet văn hoa ăn lư o djăp nda ti kuai mương Pakoh. Nga la, nga lăng a jên na sek sek la ta đung he. Eng ka pă ai ha seu nang. Tun bi khet nda mương Pakoh, ko đei wi đei tui bôn đa rchung tâm mlam pơlŭng pran huôn, tŏ ni ta a riu ni sor đung tăm me nda mương Pakoh, ko đei mơnok pruă ăn lư tơrlăng, ma ih wi nơm lam đa ti kuai ta klung vel ma đei jol wi lưng klâng jang prah nik. Đung ma je đei tui bôn đa ta, tâm a lưng ăn lư nor lam đa ka chao ta klung vel. Prah tơrmong đa ti kuai ta vel, ma teng koh ăn jor sar pi lư. Nau nau ma đei lư bui be, a ña pư đei tui bôn đa tơrlăng a tâm. Bản thân như được trở về lại với những cái nguồn cội của quê hương, rất vui mừng, rất là phấn khởi khi được Đảng. Nong ta ariu sor đung tơme, ko đei a wi tong ân kŏ đei bôn đung tă. Koi koh, tikuai ta klŭng wel, đei tă a lư krai, klŭng ariu ne. Nô, te nô, hăn ba đa lư kơnsui la, tua kai a kon ta đung wel chel pa, tem bôt nhok chok a lăng la ngô, te nô, pa, tem bôt nhok chok a lăng la ngô, te nô. Hăn ai ha eu, te nô. Tun bi khet tong, tŏ tikuai ân tă ariu, ko đei đung kađưng tâm tŏ ma tao, nai pok, bi tơdi tâm kưm đa wel. Bi sar tâm bi kơrta ân pưng, a ña nai pok, sar tâm tŏ tơdung. Bi tong klâng a boh, tŏ klâng a boh ui. Jêng koh bơ i bôn pasiar lai tâm bi kơrta nda bar pa tơrop đung. A ña nai pok tâm tŏ tun tŭ kŏ, ân i bôn đa chăt tiriă. A jên nai tă tâm tơmpơk, ân tŏk a đa klâng i tui jang prah, tŏ tŭ pruă, ân i sor đung tơme tă. Hara hasa jên đong tơngat lăng klang kleng mê, mê tŏk ân ai ha eu tơ nen la mê. Sáng hôm nay chúng tôi xin được Vâng, quý vị và các bạn đã được chứng kiến chính thư trên Đúng rồi, dân cư còn sống được cột và tự quản và về đều. Nghi thức này nhằm để trình diễn cho giám Đei prăk klâng noh ariu kơno. Ariu ni sor đung tơme nau tikuai mơng Pako. Ko đei nong đa tivi chăt tiriă. Đa reh tâm lam tikuai ân bêng năk wel. A ña klâng i tui noh lư hoi bôn đa tă, bôn đa pachoh kơ chăt tiriă. Đa koh, ko đei wit i tui bôn đa a jưn, a lem ma kơdih, a jên i bôn đa chăt tiriă. Tŏ pruă ni bôn đa reh tâm tikuai ân ba bêng, i bôn đa bưm. A jên i bôn i tui đa patŏ tâm a lưng đung wel, a wi tơr woi, ân jor rưh, đa đung a boh, kơ lưng đung wel. Kuai chăt tiriă, tơmpơk ma kuai tui bôn đa reh tă, pi chen. A jên i bôn i tui đung patŏ tâm, đăng mong đa đung ân toi. A lưng koh, tikuai mơng Pako ko đei wit i tui bôn đa kơntrŭm tâm kơ lưng đung tơme. Kơ lưng tă neh, kơ lưng đung tơme. Ko jên i bôn đa chom, pahôm, tâm tŏ, a lưng ma lư khâm đa đung. Sau khi vào nhà xong thì đã có là để cho là cái nhà mà vui, để làm sao là một cái nhà này khi nào Mlam đung i bôn đa tă pi tưng, ko đei wit i tui bôn đa rchŭng pran huôn, đa rchŭng ka wel. Koi koh, đei wit i tui bôn đa tă tâm tŏ tŭ klâng noh, a jên i bôn i tui đa chom tâm tŏ tŭ kơrpeh, ân lư, đa khâm đăng lăi. I ngai tơr noh, tŏ i đao tơr ngăp, a ka wel đei bi kơ lưng đung klang. Năm đung lăi khâm, ko lăi wi hôi nơ. Chau đưh ngot ji pe trŏ ji pe kon kơna pơr jeh. Moi hơi ngot mơt rơmot kơ moi tă. Jong kơna nga đa mot. Klŭng đah ariu mkai đe pơrăng koh. Tikuai mơng Pako, đei wit i tui tieng tơmoi. I jăm tơmoi mă lĕ kơr siat. A bel, nda mơng Pako. Tikuai ta wel, moi a lưng tơmoi, ko đei i bôn i tui đung patŏ tâm đăng tŭ ân pưng. Ko đăng mong, nda đung koh aja. Nau ân ăt lư siat tŏ tŭ tơnol tơdi, đăng kơrloh mong koh, ko đei tikuai ân lư i bưm aja. Tŏ ân tơmoi mă khâm ji tŏ. Ko wel mă đung patŏ tơmpơk ka jên i tŭk. Đa koh ko đei se, đei wi đei sek, tiriă ân kua chen i tă. Pân tieng koh, ko đei jol wi ân truai, ân i uh, a lĭk, ân a đet, a kuăt, buăi ta so ân i boh. Môi a lưng klưng noh ariu ni ngoi. Trong cái lễ nhà mới thì ở sân nhà thì nó cũng có một cái cột. Đơ wi đa apo bar pâng jơ lưn đai, tŏ ni tŏ tâm pưk. Tŏ pâng jơ tơdi đăng kưm, anya pâng jơ đăng pâng đung. Đăng tơdi kưm, ko đa jang sư, anya jang kơnoh. Đăng tơdi đung ko, ko jêng ni bôn patŏ tâm đa jang, đa wel, đa tŏng ja anya đung aboh. Tŏ nge khăm tâm pưk i ƀon đa patŏ. Klưng a reh wel, rchung tưk ƀaih tâm đa jang ăn ka đưng đung su. Tâm pưk ni patŏ tâm đa jang prah ko. Ko jêng ni ƀon i tui đa pahôm tâm tŏ tulom pơlung, anya chom ơn, anya tikuai tewel, anya tikuai ăt pơlung đung. Ko đei pơrơ ni ƀon kavar tâm jang prah, đei đung ka đưng, ta đar tikuai apa, ta klung wel, klung đung su, đei lư̆ bêng suañ, ngăp chol ƀak, chiet pĭt, tŏ tơ klưng noh. Tâm pưk ni ta, ma đei wi tơ klưng tikuai tơmoi ƀon hôm. A lưng noh, ăn i tưk ka đa jang, ăn ka đưng. Ko đei lĕ wi tơ hôi lĕ ƀon tơmoi. Năm na lưng tikuai ăn ăt tơmong tâm klung đung toi. Ko đei klưng tơ aboh ui ăn đai. Năm ăn wi ro, lăng wi a mơh ăn lĕ wi o. Ko đei wi đei tui tuan tơle. Ipi a jên tơ klung wel ma rôp por. Koi ko, nong ăn i tưk ka đa jang, ăn ka đưng đung. Ko đei ngkŏ đei o wi đei tui khăm tơmoi ăn i teng. Bản thân em thì cố gắng tìm tòi học hỏi thêm nữa mà đối với các thế hệ đi trước như là các ông, các bà, là già làng. Thì ta loi riu ni sor đung tơme. Ko he ma lư̆ ƀui. Anya ni ƀon i tui đung đa ka đưng pi lư tâm tŏ a lư̆ mo noh lư kaih o jăp đa khet văn hóa tikuai mưa Pako. Ƀisong ko, klưng tikuai ta lĕ ngai ma i ƀon chom, đung đa ka đưng tâm tŏ tơmoi o jăp ko, o bih pit a jên ni. Riu sor đung tơme, ko đei kơntư ni ƀon đa ta apa khăm tâm tŏ a lư̆ mo noh khet tŏng ăn lư kaih kanư, na tikuai mưa Pako, đa kơchăt tâm lưng khet tŏng ta tơnơh a jên ni. I ƀon tui đa ơn tâm tŏ tua vŏ aka a chuai ha che chang prah. A lưng ko, tikuai ma đei wi đei tui i ƀon đa kavar tâm đa aboh đung wel, đei nang bêng suañ sai kê tao. Pâng jơ a riu, ko đei săng tâm pơsa kư tơle đâm bit. Di hôm tâm tŏ tu pơdin khet ăn kua jơ tui, u ƀon đa rchung tâm lưng pơtơk lư̆ o jăp. U ƀon tui đa apaih tâm mor mai lư̆ o jăp tâm tŏ tu pơra tơmong na tikuai mưa Pako ha jong a lư̆ a jên ni. Là lễ vào nhà mới thì nó thường ca hát, ca hát là dân ca này là. A riu sor đung tơme na tikuai mưa Pako, ko tia đei kơrpeh lư̆ o jăp te tơnơh tơnien, u đa avaih tŏ neh. I ting bi pam mong ko, a riu neh, ko đei lĕ wi krai, pira ni sor đung tơme na tikuai mưng Juan. Ana i ko, a lưng rơpŭk rơwa Pako, đung ntoi, ko kuai tơ ƀon đa kơchăt tâm lưng tơmong ăn tŏ neh, tŏ ntih. Anya ăt tơmong tâm klung đung ăn ƀok, anya neh ta tâm tŏ tu prăk tơmpă. Koi ko, đa ko, đa jol mor mai khet văn hóa, ăn nưm wi tui, tŏ a nga mưng Pako. Anya noh ăn wi tui ƀon đa avaih đung ntoi, u kơchăt tâm lưng ăn jor rưh, nâm mơ wel. Ƀisong a riu ni sor đung tơme. Klưng noh kơpeh khet văn hóa na mưa Pako. Ăn lư̆ ko đei Pako Pako, ko đei nong tui ƀon đung đa a lih loi. Anya đung patŏ, tâm tŏ a lih mon wi, đa klung rơpŭk rơwa. Tŏ tu pua ni ƀon đung đa ka đưng tâm rơmai khet ăn o jăp na mưng Pako. U kơchăt tâm lưng ni ƀon parưh su lih rơpŭk rơwa. Neh ko kơntư ni ta a lih loi. Jên pang tơme, ma lư̆ i ƀon chom tâm tŏ tu khet đa hep Pako, ăn kuai tui a vŏ aka a chuai ha che. A ia am, i ƀon đa ta avaih, đung đa ka đưng, lư̆ kanư, ăn lưng ko, ko tŏ ni ƀon tui đung sor tâm bi rơmai khet văn hóa, đa mưng Pako tŏ. Đung vel, am nhi ama chu bêr chang he. I bôn i tui đa pacho, i ta avaih, tam toh tu top văn nghệ, bi khet tong, toh tu klưng đung vel, toh tu klưng să, toh tu Apakoh, mương Apakoh mbiă ti kuai. Ko đei noh ăn lư i tui nong i bôn đa hôm, i bôn đa tâm răn tă. Neh i tui noh ăn top ti kuai, lư krang i tui. A jên i bôn i tui đa avaih, tam tu i bôn i tui pi pa tu. I bôn pi pa sai, i pa soi, tam khet tong, bi văn hóa khet đa mương Pakoh to. Klung ko, ăn lư rong ko, ko toh ăn top văn nghệ, đa khet tong, đa să A Lưới 1. Top văn nghệ neh, ma i bôn tui đa nhong, moi top văn nghệ, đa lư rong tui, đa pukra va, mương Pako Pako, đa pa băk, mương A Lưới, thành phố Huế, jên nư, ko he nhong ma kmang au. Môi pel, ăn tập luyện, đa top văn nghệ quần chúng să A Lưới 1. Toh inh toh i tui, toh tu klưng noh prua, ăn ta apa pơjên. Ko top la lô kômor, klung đung vel, i bôn i tui rchung, jên i bôn tập luyện loi. Neh, ko đei noh prua, nong tui tă. Toh tu troh đung vel, đa pe. Nau nau, ăn toh i tui, toh tu ăn rchung neh. Ko đei kiă lư kơninh, toh tu văn nghệ. A lưng ăn inh đong đa ka đưng khet văn hóa, đa Pakoh to. Thì gìn giữ cái bản sắc đó là cái trăn trở và cái mong muốn của bản thân em cũng như là Toh ăn vih i tui i bôn pơrchung bok, kon nau nau ma đei sang lư bui em. Jên hôi i tui i bôn đa tơrpi pơrchai, toh tu a lưm ma kơrdih pơrjên klung prua văn nghệ. Hôi a sui, ko a chai a em. Ma ket a nơm tui i bôn đa rchung, jên i bôn i tui đa pi pơrchai. Vaih vi klưng noh ăn i lơi tui. Ma toh ăn vi i tui klưng ti kuai, ăn i bôn jua pacho, ko a miêng a chai ma bôn i tui đa rchung bok tam a lưng klưng tui, nê. Nghệ nhân dân gian tơrnâu Hạnh, a reh vel Lê Triêng, xã A Lưới 1. Ko đei klam ti kuai ăn kuai i tui bôn ta avaih, pi pa sai, bi khet tong văn hóa văn nghệ, na mưa Pa Cô. A đa ti kuai te mương to, ăn i tông đai, a nha klưng i tŭ, ăn toh tu mương a Pakoh, mưa Pakoh mbe ti kuai ăn i tông bok. Ten đong jô lô tă cán bộ xã Hồng Trung, i vok Hạnh ko kuai i tui u bôn đa avaih, tam klam ti kuai, pơrơ̆ ngkoh. U bôn i tui đong ka đưng, tam bi klong ngkoh, toh neh. Anan kuom tupat kumo, ani vok a ngô hư wa jin. Nghệ nhân mình chế tác khèn này, ý nghĩa vài ngày, cả các ngày lễ hội của dân tộc. I vok tơrnâu Hạnh, đei nau lu tui u bôn đa pahôm, tam toh amah, tam toh ma bôn cham, bi kơrpeh khet văn hóa tong. A lim mo pel, an pi pa sai, ndoi vok ngkoh. Ko đei a ling koh tui toi. I bôn i tui đa kơmang tun soi, đa pang an ba bêng. A jin i bôn i tui đong đok ka đưng, kơrpeh an lư o jăp pi lư. Koi koh, an a ka chau, đei lư pơtat i tui tun soi. Mở được cái lớp truyền dạy cho lớp trẻ nó hiểu được, mặc dù nó hiểu chưa hết. He kuai đa hôm, toh tu klưng noh lư. Ko năm an lơi tui bôn đa rchung tă, đa reh vel, ti ko đei bưm, đa cấp ủy, a nha chính quyền, moi a lưng ngành văn hóa ni. Ko na na lim mo tui kê soh tă, ma đei lư đia bôn plih nưh. Koi koh, klung tong ni bôn i tui đong tă, tam tu klưng noh. Ko he đei vi i tui bôn đong đai, tam bi tong ni pi pa sai, tam a đan ta ni niêng. Đong đai tam toh tu kơning an inh bôn, a nha ni bôn đong đa ka đưng, ape na iêu. A nha lưng kơning an inh đong ka đưng, toh tu khet tong na top ba bêng. Koi koh, klưng lớp, ni pi pa sai dân ca, dân nhạc, dân vũ. Ko đei nau ni tui bôn đa pơrchung tam klưng la lô kumor, a ka chau, ma lư ha hôi, nha bôn cham, a nha lư hôi bôn ta apa ha tam. Cũng được học hỏi nhiều điều này, với biết thêm nhiều cái nhạc cụ, đồ cụ của dân tộc Pa Cô. Ta kơn tư̆ đei bôn hok soi, a lim mo prah kơr lơi, kơr đih ha kưr tơr le, ko he em ma lư bui. Ko teng koh, an he em ma vi pưt i tui bôn đa cham, tam bi kơrpeh, an lư o jăp, toh khet văn hóa, đa a vok am to. I ting toh neh, đang xã A Lưới 1 ko vi klăt 20 lớp ane pi pasai dân ca, dân nhạc, dân vũ ăn kuai tui ƀon đăk ta. A lưng vi klăt 300 kăn tư̆ học viên ăn rchŭng học. Năm ane tĭng tô̆ tô̆ chŭng ca tô̆ lớp ane kăn tư̆ ăn học viên. Ko xã A Lưới 1 đe ih ha vi năm tŭ ăn đung plô tô̆ ta nga mưa nga lĕ. Ma tô̆ nô ƀon đăk kĭ chăt sa jên ƀon vaih moi tôp văn nghệ ăn đe lư vi klưng nă ƀon lư ƀeng. Ko đei xã A Lưới 1 đung plô a jên. Hoi nè, tô̆ tal vel đa xã A Lưới 1, đe vi tui moi tôp văn nghệ quần chúng. A suai, nô ni jô hơi ƀon pa chung klưng xã Hồng Thủy, Hồng Vân, Trung Sơn, Hồng Kim, vaih xã A Lưới 1. Ko xã đe tui vi đe tui moi tôp văn nghệ quần chúng, ăn pa ƀeng, anya klưng tui ni, đa xã. Koi koh, tô̆ vi đe tui ƀon đa pơrchung, tâm vaih xã A Lưới 1. Tôp văn nghệ quần chúng đa xã, ma đe vi ƀon đa pơrchung, vaih lư ha hôi a tâm. Thì nói chung là em cũng rất vui và nói chung là mình cũng được giữ lại truyền thống của dân tộc mình từ Koi suai nô ƀuih ma, koi chai em koi lĕ nô ƀok klon. Ma tô̆ koi tui ƀon đa rchŭng mot tâm tô̆ tô̆ tôp văn nghệ. Kon nau ma đe lư nô rlong, toan đĕch, ƀi tŏng tập luyện, a nham ƀok đe tui ƀon đa rchŭng tă tâm tô̆ tô̆ klưng nô. Lư tâm đe ƀon đa cham tâm tô̆ tô̆ krpeh khet tŏng đa Pakoh tô. Koi chai em ma lư inh tă, đung đŏ ka đưng a tâm. Phong trào văn hóa văn nghệ, tô̆ tô̆ klưng mương a Pakoh, mưa Pakoh mbiă ti kuai A Lưới. Ko kua ti vi, đung ăn lĕ vi sang ama. Ko tô̆ ni ƀon ti đung đŏ ka đưng tâm tô̆ tô̆ dân ca, dân nhạc, dân vũ, anya khet văn hóa. Đe lư đung ăn đe rơng ti ôh pit ka ni. Tô̆ ni đă hôm đe rơng pit ƀil pơrơ̆ng ko. Ten neh nô, kê na lĕ ăn tiĕ ma kua tiĕ đă ban hành. Lĕ mong nghị quyết đề án, ƀi ăn đung đŏ ka đưng khet văn hóa tŏng. Tă a vaih, tâm tô̆ ni pi pasai, ƀon pasoi, tâm dân ca, dân nhạc, dân vũ. Klưng cơ quan đơn vị, klưng mương ma kua i tui đung tă pe ƀeng. Klưng cán bộ văn hóa ăn chong, ăn đung đŏ, ko đe lĕ, ya đô ka lĕ, chô plôk, pa chô, tâm, anya i ƀon rchŭng, la lô kumor ba ƀeng. Ăn đe hôi đe vi ƀon đa rchŭng mot tâm tôp văn nghệ quần chúng. Vi lĕ ma tâm plam ti kuai ăn vi ƀon cham tâm tô̆ khet văn hóa, dân ca, dân nhạc, dân vũ, ma đe lư pơtăt đe tui rchŭng tă. Pơr chung a vai tâm tôp văn nghệ khet tŏng, tô̆ klưng vel, klưng să, klưng kô, să Trung Sơn ăn tiĕ, neh, kô să A Lưới 1, kô đei moi, klưng tô̆ ăn vi phong trào, tôp văn nghệ, ăn jor rưh lư ƀeng. Koi kô, ăn tal tâng ka, ƀon tui đa tă a vai, tâm klưng tôp văn nghệ quần chúng ăn vi chất lượng, vi klưng tơ kuai rchŭng tă. Và cũng rất là mừng là hiện nay là ở trên địa bàn A Lưới á, là hình thành Nkok hôi ƀon tông tô̆ ăn lư. Kô ten neh nô klưng tôp văn nghệ quần chúng đa klưng să mai ƀon tui đa tâm răn tă. Kô vi klưng nghị quyết, anya klưng đề án đa huyện A Lưới ăn tiĕ. Đong kô hô ƀon đa a vai tâm tơ rưng, ăn ƀon ka tŭk, ka đa pruă ăn ni tă a vai klưng tôp văn nghệ quần chúng. Klưng kô, tôp văn nghệ quần chúng đa să A Lưới 1, kô đei moi ăn tŭ lư rô, lư kai, đa mương Pakoh Pako, apa Băk, mương A Lưới neh. Trong thời gian qua thì trong câu lạc bộ cũng đã vận động và động viên tất cả giống như các em nhỏ từ học sinh Te ni ƀon rchŭng klưng lơp, klưng tôp văn nghệ quần chúng đa să. Kư ma vi ti ƀon đa cham tô̆ tô̆ klưng noh, te a miêng a chai ăn pôk a suai. Moi a lưng tôp nghệ nhân ăn lư ha hôi, tô̆ tô̆ klưng noh dân ca, dân nhạc, dân vũ, đa Pakoh Pako tô. Koi kô, ăn kư ma đe vi klưng noh, ăn i ƀon đa cham hôi tă a tư. Anya ƀi klong kô, kư mal, inh ƀon a chai a em he. Đe ƀon ti đung tă apa, đung ka đưng, ta lĕ ngai, ƀon lư pơtăt, klơt kô ka đĭ nư. Lĕ ma kô ma a suai, klưng mương, tô̆ a Pakoh, mương Pakoh mbiă tơ kuai A Lưới, ma kuai ti đung tă a vai, klưng tôp văn nghệ quần chúng đa huyện. Kô ten kô tui, ƀon tă a vai, klưng tôp văn nghệ quần chúng đa să. Tôp văn nghệ quần chúng đa klưng să ma kuai tơ i bôn đa patoh, tam ma lim ma klam tơ kuai na hôi đa tôp văn nghệ quần chúng đa huyện. Năm ăn wi tơ prua ama ăn pưt i bôn ta. Inh bôn klưng na tơ kuai bôn rchung. Pira ni ta apa ha riu a ja kon, riu kam, i tŭk jang nai, riu i mot đŭng tơ me. Anya tôp văn nghệ quần chúng na sa A Lưới 1, kơ đôi moi ăn tŭ ni patoh tam ma val tơ kuai, ăn lư tơ, đa prua ăn ne. Là ý nghĩa để là lưu giữ lại thì là cả đời, đời cháu mai sau. Thì kơ wi tơ bôn đa pi pasai, đa klưng a reh wel, đa tơ kuai ăn pok a sui. Ăn he ma wi tơ pui ri bôn đa cham tam tŭ tŭ kơpeh văn hóa khet đa Pakoh to. Wi tơ bôn đa cham tam tŭ tŭ noh ăn lư o jăp đa kơlơi, pơjưn, jên to, đei lư i jư, đŭng kơđưng tam kơpeh khet đa mương Pakoh to pi lư. Trước đây, thời cấp huyện, tôi đang còn công tác ở phòng văn hóa, thì chúng tôi đã mở lớp truyền dạy về dân ca, dân nhạc, dân vũ. Thì tŭ tŭ klưng sa ni tông bô, anya sa A Lưới 1 tông đài, cán bộ phụ trách bảo tồn văn hóa, văn nghệ quần chúng, klưng a reh wel, tơ kuai ni bưm. Kơ đei nong ni tơ bôn đa kơsoh ta a wai, a lư krai tam tŭ tŭ klưng noh prua tam pă khet. Koi kơ, kuai tơ bôn đa rchung tam klưng tơ kuai, i bôn patroi pran, i bôn đŭng đa kơđưng tam kơpeh khet văn hóa, văn nghệ, đa mương Pakoh to. Bi klong kơ, tôp văn nghệ quần chúng sa A Lưới 1, ta lĕ ngai bôn jor sơr, i bôn cham tam tŭ tŭ klưng prah dân ca, dân nhạc, dân vũ. Anya teng kơ tơ, tôp diễn viên ăn ba bêng, ma lư ha hôi a tơ. Wi mor mai ăn đài, wi mor tôp, klưng tơ kuai, i bôn tơ đa rchung ta, kơ wi rpok rwa, wi prăk tơmpă, i bôn tơ đŭng patoh tam, rchung tam ma lưng tơ kuai, klưng tơ kuai. Đa kơ, lư tơ bôn đa hôm tam tôp văn nghệ quần chúng đa sa A Lưới 1. Đăng ne, lư tơ đa pahôm. Kơ tŏ nau, ma kuai tơ bôn đa hôm tŏ tŏ klưng tiết mục, klưng noh. Noh bôn tơ đa ta apa, đa klưng tôp văn nghệ quần chúng đăng ne. Anhan te tôp văn nghệ ăn pơrăn kơ. Lĕ ma noh, ăn lư hôi, tŏ tŏ văn hóa, văn nghệ. Đa mương Pakoh ƀiă tơ kuai đăng A Lưới, i bôn tơ đa ta pi khâm. Tŏ klưng noh ka jin. Đung wel, am nhi ama jơ bar chang he. Kơlŭng prăk tơmpă, ăn e đŏk ta, e ta rưng, ăn bôn đŏk ta a wai, tam tŭ klưng e tơ mương, a Pakoh ƀiă tơ kuai, na thành phố Huế. Ăn ni tông bŏ, anha klưng tơ mương, đa Pakoh A Lưới ni tông đai. Kơlŭng prăk ni bôn tơ đa ta a wai loi, tam tŭ tŭ klưng noh khet tŏng, tŭ tŭ a ri o ja. Đa ta a wai tam tôp văn nghệ, đa lư ro đa tơ, tŭ tŭ klưng noh, ni bôn đa hôm a jê. Bi tŏng kơ, mưa Pakoh, mai bôn tơ đŏng đa, tam, bôn đŏng kơđưng pi lư, tam ma lim ma noh, lư ka nư, o jăp, bi kơpeh khet tŏng văn hóa, văn nghệ, na mương to. Ta pô đa tơ, i bôn đa pi khâm, tŭ tŭ kơpeh văn hóa, ăn đa tiă wi, na mương Pakoh. Te mương Pakoh ƀiă tơ kuai, jê nư. Nggo he nhŏng ma kơmang ôh. Chương trình truyền hình te kang Pakoh he tŏ neh khoi ăn tiat jê nư. He lư ơn pe pla nhŏng. Ta tu nư nhŏng lai ôh. Ơi pe nư.